Jadi sayang, mau jaki jadi istri? Mau ja jadi istri ta, asalkan istri ta izinkan. Sayang, ndak apa-apa ji kalau suka ka selfie? Hah? Selfie? Ndak apa-apa ji. Oke. Betul ki? Iye. Selfie. Ya. Itu hari kita bilang kan, mau jaki dikawini asal ada izinnya istriku toh? Iya, mana? Nah, ini ada izinnya. Ndak apa-apa ji kalau suka ka selfie? Selfie? Ndak apa-apa ji. Boleh mi toh? Oke.